Cryptocurrency ugure mining, se mining ugure manuchchun ekkore hulo julo oyutton, hulo julo oyutton, je peye padon, je ar iye adadon, ar je somoy nosto guriye gorodon, je thengthana jeye jadon, ar doni doni lakpoti obar sopno degodon. Beilok bonlok, somoi thakke ado, jul thakke gado, tenga hamelo, cryptocurrency. Ejo, ejo, somoi thakke ado, jul. Bapuni honodin belok no babo, no babo. Te jara sibodon mui dekkong ek buro buro miliguniyo addet no bucche gurine abadacche, hi jani hoi ui ekkore. Doni obak ekkore obab obijog no tebode ar mogoda amar. Doni obonge ami. Ama Changma jador nang obode. Ekkun cryptocurrency loi mogoda crorepoti obonge. He aja loi. Buro guri ikko mile siber. He mogoda lager tor hoyekdin pore olode thengthana jebe. Hiye dok cryptocurrency loi tore dok jamela. Sedokkani no golle pube dabe hengorong baja goi na tui. Hengorong bajele da tui. Tui Changma sanskritir nang baje. Tui hengorong keong, keong, keong je bajana, je ke baja goi na. Obode udune no, obode udune. Hono surgery noi, hono operation noi. Only ikko drop. Dropor maddhome hi critical rog gom oi na, hi jini noi sini. Sigun olokke airdrop. 4G o noi de. Zero, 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 one, 4G, sigunor prai, sidikke doroner. Meme coin ba ekkore ejo launch-o non. Launch-o non, mane exchange oi no jan. Sigunore nine tumi je buduj, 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 ekdom mobile-an sej gore ba tumi. Ek angulun hoi gore, hoi, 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 hoi mari fele ba. Somoy nosto goror. Mada buja guluk gore ba. Te osomoye jodi tumi hate de goile mori jor de oi. Daibar honna nibu? Cryptocurrency, cryptocurrency. Sidikke guri jodi manuje dok bolon doni odak hono mogoda ecche sidikke gurine porishrom no golle ekkore. Ei olo jolo bimole dikke guri siri naje naje, siri naje naje gotona benga okka guri guri sokkun jole jole toma mujunge hagele tino oilunne. Mo hoda sunyo belok, jigune tomare sigun dedon, sigunore ho, belok tumi doni o, ami jengeri age sengeri bala. Bujila? Udda hagele tisi sini. Ye tera coin, lera coin, mera coin, jera coin, puno bogo coin, hi debeda sini tomar? Santi nei eta. Hulile sigun, hulile sigun, ye thangoi sigodon, ye attoi sigodon, ye jilloi gotton. Pagole duribo de parbo tomare, ye pagole duribo de, sigun noi. Ar jigune na iye sigun toma mujunge dunni, sigunore ham bai mui. Toma darai jodi sigune sibude sibude ecche tarar attani no tangore, thengani no tangore. Angulun no bujje, dikki, dikki, dikki gotton. Attani nile gotton, gotton, gotton. Jeni sini loi no hulini, lol, lol, gotton. Tar mane, pagole de dotton na, dire, dire, pagole, mogoda jodi pagole dorone tarar zimmedari tumi loba nahi, dai daitto tumi loba nahi. Direct sulo ana ponjayet ki guri di moide, ei do noi, hi jani hoide sine, nalik guri di moide, mogoda. Ye, tumi sibo na, tumi sibo, toma loge loge manjere sibi baji dur, gabur milire sibi baji dur, gabur morodore sibi baji dur. Buru milegun pucchen, maso manye milegun pucchen de, beyo somanye milegunore pucchen de, tumi santi no do, sigune pucchen de, jor no lager, boye no lager, tuban no lager, ye, angochi no lager, purnima no lager, tara sibo docchun, sibo de, sibo de, ade tenga sibo de, sibo de, jil loi loi pucchen ukkuno tara, sibi docchun, bujur, manosik je chap tara hidikke oye, je hono muhurte do tara pagol oi jei paron. Pagol oine heng oi paron. Te tar daitto honna nibo? Tumi niba? Odda lagette dok ekkora doni bile doni, doni. Hoibo Changma doni oyon mode hode cryptocurrency loi hode. Sine noi sine. Emon guri sibi docchun, emon guri sibi docchun, emon guri gudo docchun tara. Pinon hadi olokkone, je hono muhurte pinon huli jede, wai jegla gobak. Judi tara, mane, wai jegla goi jane tara judi pinon hadi huli jai, sigun gotte gore, karon emon dhorone guri tara, mane, mobile anot emon guri pressure gotton, emon guri sigun jemon Free Fire, PUBG, ui, mogoda yung, ui, yung, ui, side, ui, side, guli, yung, ui, side, teng, teng, na, yung, sidikke dhoronor babonat, mane, ade tenge mobile jene ekko jiloi gotton, gotton. Te sigun pagol gocche na. Sigun silibongo hoide no. Cryptocurrency nang loine, dhoni obar sokranto degene? Lub lalosa degene, tara brain pujjende tumi. Heng guri di. Mare ma. Tomare dobar poranne hoide biji se se. Thomok maribo. Mare. Jini noi sini ano gudi hocchi benge, Kolkatattun hobor ane goi para gurinei. Abot acchi. Indirectly do tumi ijjodor ugure hamla gorotte. Ijjodor ugure hamla gorotte tumi cryptocurrency aniye bola gengun. Ma bonuno ugure ijjodor ugure hamla gorotte. Miligunor hodo pressure. Ei somoyot tara do kuno boyfriend-o loge? Posabar loge, boddoro gurinei? Dole hedak, dole thedak. Se jagat tumi tarare olo jolo gore gore yak kore mon manosikota nosto gori didai. Gude bide dukki guri gura tiji tumi. Hi hi mar sini? Facebook ko hulile bana tomare degede, bana tomare degede, bana tomare degede, aro bile bana cryptocurrency tera coin, lera coin, mera coin, tera coin. Hijeni, hidikki, hidikki, sigun mogoda coin.